ኦሪት ዘኍልቍ ምዕራፍ 9። ወነበቦ እግዚአብሔር ለሙሴ በገዳም ዘሲና በካልእ ዓመት እምዘወፁ ደቂቀ እስራኤል እምምድረ ግብፅ በቀዳሚ ወርኅ። ወይቤሎ ንግሮሙ ለደቂቀ እስራኤል ከመ ይግበሩ ፋሲካ አመ ጊዜሁ አመ 14 ለሠርቀ ወርኅ ቀዳሚ ወፍና ሰርክ ትገብርዎ አመ ጊዜሁ በከመ ሕጉ ወበከመ ትእዛዙ ትገብሮ። ወነገሮሙ ሙሴ ለደቂቀ እስራኤል ከመ ይግበሩ ፋሲካ ወአኀዙ ይግበሩ እምዕለተ 14 ለሠርቀ ወርኅ በገዳም ዘሲና በከመ አዘዞ እግዚአብሔር ለሙሴ ከማሁ ገብሩ ደቂቀ እስራኤል። ወመጽኡ ሰብእ እለ ቦሙ ርኵስ ውስተ ነፍስቶሙ ወስእኑ ገቢረ ፋሲካ በይእቲ ዕለት። ወመጽኡ ቅድሜሆሙ ለሙሴ ወለአሮን በይእቲ ዕለት ወይቤልዎሙ ውእቶሙ ዕደው ንሕነሰ ሰብእ ንሕነ እለ ብነ ርኵስ ውስተ ነፍስትነ ወኢንትኀደግ አብኦ ቍርባኑ ለእግዚአብሔር እማእከሎሙ ለደቂቀ እስራኤል በበዘመኑ ወኢንትኀደግ። ወይቤሎሙ ሙሴ ቁሙኒ እስማዕ ምንተ ይኤዝዝ እግዚአብሔር በእንቲአክሙ። ወነበቦ እግዚአብሔር ለሙሴ ወይቤሎ ንግሮሙ ለደቂቀ እስራኤል ወበሎሙ ብእሲ ብእሲ ለእመቦ ዘወፅአ ርኵስ ውስተ ነፍስቱ ወለእመኒ ርሑቀ ብሔር ሀለወ ርሑቀ ብሔር ሀለወ ወለእመኒ ውስተ ሙላዲክሙ ይግበሩ ፋሲካሁ ለእግዚአብሔር በካልእ ወርኅ አመ 14 ለሠርቅ ፍና ሰርክ ይግበርዎ በናእት ወበሐምለ ብሒእ ይብልዕዎ ወኢያትርፉ እምኔሁ ለነግህ ወዐጽሞ ኢይስብሩ እምኔሁ በሕጉ ለፋሲካ ይግበርዎ። ወብእሲሰ ዘንጹሕ ውእቱ ወኢኮነ ርሑቀ ብሔረ ኀበ ሀለወ ለእመ ኀደገ ገቢረ ፋሲካ ለይሠሮ ውእቱ ነፍስ እምሕዝቡ እስመ ቍርባኖ ለእግዚአብሔር ኢያብአ በዘመኑ ኃጢአተ ይከውኖ ለውእቱ ብእሲ። ወለእመኒ መጽአ ኀቤክሙ ግዩር ውስተ ምድርክሙ ይግበር ፋሲካሁ ለእግዚአብሔር በሕጉ ለፋሲካ ወበከመ ትእዛዙ ወአሐዱ ውእቱ ሕጉ ለክሙ ለግዩርኒ ወለዘእምፍጥረቱኒ። ወበዕለት እንተ ባቲ ተከልዋ ለደብተራ ከደና ደመና ለደብተራ መርጡል ወሌሊተ ይመጽእ ዲበ ደብተራ ከመ ርእየተ እሳት እስከ ይጸብሕ። ወከመዝ ይከውን ለዘልፍ ደመና ይከድና መዓልተ ወርእየተ እሳት ሌሊተ። ወእምከመ ሰሰለ ደመና እምደብተራ ይግዕዙ ደቂቀ እስራኤል ወመካኖ ኀበ ቆመ ደመና ህየ ይትዐየኑ ደቂቀ እስራኤል። ወበትእዛዙ ለእግዚአብሔር ይግዕዙ በኵሉ መዋዕል ዘቦቱ ይጼልላ ደመና ለደብተራ የኀድሩ ዲበ ደቂቀ እስራኤል። ወሶበ ይነብር ደመና ብዙኀ መዋዕለ ዲበ ደብተራ የዐቅቡ ደቂቀ እስራኤል መዓቅቢሁ ለእግዚአብሔር ወኢይግዕዙ። ወበኍልቈ መዋዕል ዘይከድን ደመና ዲበ ደብተራ የኀድሩ ደቂቀ እስራኤል በቃለ እግዚአብሔር ወበትእዛዘ እግዚአብሔር ይግዕዙ። ወሶበ ይነብር ደመና እምሰርክ እስከ ነግህ ወእመ ይሴስል ደመና በጽባሕ ይግዕዙ መዓልተ ወእመኒ ሌሊተ እምከመ ሰሰለ ደመና ይግዕዙ ሌሊተ። በትእዛዘ እግዚአብሔር ይትዐየኑ። ወለእመኒ አብዝኀ ነቢረ ደመና እንዘ ይጼልላ እስከ መዋዕለ ወርኅ ይትዐየኑ ደቂቀ እስራኤል ወኢይግዕዙ እስመ በትእዛዘ እግዚአብሔር ይግዕዙ ወሕገጊሁ ለእግዚአብሔር የዐቅቡ በትእዛዘ እግዚአብሔር ወበእዴሁ ለሙሴ።